Catherine, je l'ai enseigné directement au Mans. Ah, ma pouè, chèn rifal. Na, en place du patoué, na, lé. Ah, ma crejo que n'è pa un ou atre. Tu pou aì bien de ouèngue den a téita, tu vi. Che t'a davo ouèngue, i djon l'è mió. Che t'a di piti o patoué, dijèn, e pouè o fransé, e ben, po aprendre aouéman e anglé, l'è mió. Que che t'a rèn que o fransé, de avoué dére. Ah, pouti. Po italien, par exemple. Oui, oui. No, tu écoutes un machin italien, tu comprends, tu arrives à savé de que parle. Oui, oui, oui. Tandis que che t'a rèn que o fransé, peut-être, ch'éri mé complicà. L'è mi eija aouéman, l'è mi eija que fransé. Pè ch'è écrit coman tu prononces. Metton pa de H e de... Non, ma fransé l'è na ouèngue difficile à aprendre. Oui. Yo penso de, ah, tu écoutes quand tu corriges, yo dijo, justement, a rézon, oui. Ah, il est un peu mieux que nous. Déjà, ma porqué, plein de mots que tu dis a mima tsoja, fo écrire différemment. E te rends compte, que vegnon aprendre chèn, vo le criola. Déjà, i parla pa de chèn, autrement, non, pa mi de bouo. Là, bon. D'accent, de coca de volenda. E pouè que vegnon aprendre, que aprendre, son sempre eu de John Mama. Oui, oui. L'è impensable. E de S, de pa S, de O. Oui, oui, oui. Po orthographe, hein, l'è complicà, hein. Ouais. Ah, yo penso que l'è na ouèngue très difficile à aprendre. Mais ce sont les prononciations que tu oublies, de chèn. Oui, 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 oui. Tu oublies. La langue parlée, il est... Oui, oui. T'a déjà den ourille, t'a pa besoin d'aprendre. Ouais. Oui, oui. Chèn que yo, sto lire, faire, que tu avoué o so, ma lire douceman, e tu comprends. Oui, oui, lire, faire, comme tu dis, oui. Yo dava a fru per le d'écrire, ma en patoué, yo chèn que écrire, tu arrives à relire. Oui, oui, oui. Tu prononces, tu réfléchis, tu écris comment tu prononces. Oui, oui, comment tu prononces. Oui, oui. Oui. Au milieu du matin di mayen, après avoir décollé le train, tant qu'à payer nos points correspondants, le profitable pour l'agenda. Bifou teni ma vieille hella, no ravalé fala santa. Prière, zieti, conocha, ma lo mariazo portuit le pa. Ainsi changeant sur les coraçons, et bien d'autant chant les paresseux. Le troisième verset. Ou mi de juin, l'è tèn di mayen. Au mois de juin, c'est le temps des mayens. Avoué infan é to le train, avec tous les enfants et tout le baratin. Tanc'a poyé no pouin prou resta. Jusqu'à l'alpage, on peut assez rester. L'è profitable po la chèndâ. C'est très profitable pour notre santé. Yo cognècho Firmin Morard. Firmin de Saxonne. Ah, ouais. Ouais, ché pa che vo cognète. Firmin Morard, le beau-père à... Oh, moi, à Géraldine. Ah, d'accord. Il a un bon patois, lui. Ah, ouais. Il s'intéresse bien. Ah, pouti, ouais. Lui, il existe un très doux, je parle encore. Tu sais. L'è mé dzoèno que vo, hein, crejo, na breca. L'è de 39. Ah, 39. Non, ma é fèna l'è de 39, parce que é fèna l'è d'Arba. Oui, oui. Ah, d'accord. Ah, l'è d'Arba, é fèna. Ma le parle moins, crejo, l'a pa... Ma i te pe, ma Jean, papa, o pa, tu sais, fa i tropèza. Fa i tropèza, quoi. Ah, d'accord, les chiens, les chiens. Ma les trans, dai una vergogna, hein? Non, ma io me insegno. D'ailleurs, on a des, que les marions blec, quoi. Ma j'y pa parlà patoué, ben, blec, que j'ai, ma tout est ri. Les amis que j'ai au patoué, au blec. Non, i blec, parce que lé de plein de mounde que venie d'on pou pertot. Lé, on pa vrémin on patoué a lor. Oui. Zacharie Baoué, qui l'a fait o dictionnaire po é Chaviéjan, lui, ire mitcha blec, to vi. Ma i semblerie que, oui, Ayent, il a o mémo patoué que no, donc, que é Chaviéjan. L'an quand même on patoué, ma là... Les prononciations que fi bramin. Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Vo, vo dire u en place de, no dejin ou, hein, vo dire soit u, u blec, no dejin. La proprio, to corze, to corze du d'Arboué. E poué, apré, poué, to corze on atre. E ben, ma chen que me tin douche, à Chaviéjan corze, oui, oui. Non, que t'es à part. Corze bramin mi vito que to... Exactement, exactement, oui, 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 oui. O tutu, de bon matin, l'è caji presto a o choé po parti ba u vegne planta e pachi. L'a teria o mouè, egracia e rue du tsaré, chargia on chac de fen e e baril du vin. L'a traèrcha o veàzo po chodre ba pe a Chuja. Ire zia ba u blanc can l'a chono chi j-eure. Lé amo ba u vegne, fi on foua po ch'etsuda. Detèo o mouè, charo e fren du tsaré. L'a pacho via pe Guidua, a rota d'Arba e te l'a gnu. L'a traèrcha Segnéje e prin drei ba pe Moegnon. Ah, ah, ah! To m'atendei pa a chen que veio. Ma, cu t'é? T'é pa iun i... Vé-o ba d'inque, te cognecho pa. Apèla-me Rafatok. E te dio de chuite que e tsan avoué te true m'apartin en di 1544, tan d'i guèrre avoué Contajou i veyei d'Ingron e de Dorbon. Chéri le veri. Diablo, penche, paejan. N'a pa tu e zo a fire avo o zo dat de la fire. Che saget de a zo fin. Mon bravo Rafatok, veo que t'i mi vio que yo. E to cogne bramin mi on. T'a qu'a fire de propositions. Ah, lo bugro. Avoué te li ja fire. E ben, chari bon diablo. To traal comin on podou, t'a choterè, e po a recorta, a mitcha per on. A mitcha, ouais ben, t'i rejonablo. D'accord. Ma... Ma que? Poué voué que to disparechiche de che. Parce que avoué e fèmae du quartier, zapon comin on tsin. E popo trésor a pacha o tapi. No concluin o martchia entre dou e pe fournei. On momin. Aha, t'a chuermin pa fi d'étude po capuchin. T'a qu'a fire a proposition mimo. Naturalamin, e tsan iron pa planto e ben justo vouagna, on ori pa pouchu dere que l'ori pouchu poussa. E ben, fi, ma isi sera, mon bravo Zogé, yo prendri chen que pousse dejo. D'accord, repon o diablo. Yo prendri chen que pousse chu. Te, to vajé comèn a Aosta, é to acutà corzé dou. To comprènjé, ma, ma, é fé promièremèn bien acutà, ta che, yo corzé on atre. É ta voué to comprèn tot. Oui, oui. É poué l'an dé mo italian o mitan, é djon «però» en place de dire ma ou toton. Vou dire toton. Toton, cependant, to vi, de gens, ma toton ire camo, ma. Toton, mi sé ke to di, to di toton. Ou topari, topari. Topari, ya, ya. Ma, ah, ma topari, ya. Topari. Ma toton, por me, pa mi, pa mi sa. Ah, ah. Daye pouire, ma toton de rendi, to vi, o toton de pa motrà. Vou dire, mei moché, to vi, mei moché, daye. Moché mofé. Oui. Oui. Na, ma toton. Toton. Po dire, ma toton, hein, po dire quand même, é chen va pa, d'accord. Oui, oui, oui. Dire une expression, ma toton, l'è pa possible de so que je parle, hein, po dire. Voilà, ora ba, l'è comèn on di, po avoué, djon a barda. A barda, pe Saint-Martin, avoué di tou? A Aosta, djon. Aosta, oui, é Saint-Martin, t'a avoué di. Nanda, oui. É pouì, no dijèn o berni, se vo dire, berni. Oui, oui. É lo i djon i dalie, o i fei, po dire la faux, hein, una tsouja, d'atre biei di Rouno, i djon pa i berni. Non, non, l'è pa mi, ma son de petits. Donc, coarzon can dou d'Arba, é ben, dou cha viajan é no que te van vito, to. Te je van doucement a rua. Oui, exactement. Non? Oui, c'est ça. É pouì, un cou on a mitjà, cosa que chan prou chen que va dire o atre, que o atre va comprendre. Ouais. Attention. L'è pa tan, de azo, l'è pa tan rigou. Eh bien, pa rigou, ma l'è pa, ma quand même. A, l'è bramèn que vinion tse nou, é pouì nou vajan tse oueur, ma nou je retroan parce que n'an de grouche coujeune, djan l'an pa tan d'ensemble, ma de grande coujeune. Pouì nou je retroan entre nou, tan que pute pe gneur, tignon é-j-enfan, ma djou bin fajan que no je conta de hé conta, va prendre on pouer de drumi, ma ben l'è bramèn de mondo que no je troa entre no, é vijin. A, é no vajavo, mama, amon Planeje prestation. É po amon Planeje, oui, amon a tsapaueta, l'è de zente-j-emaze, l'è pa que de tsouje que l'è to tor da tsapaua. É pouì de azo iran tentà de prendre hé tsouje. Pouì mama no je dejeye: totsé ziami chen, parce que ba ho pon, ba a Siona, l'è on grou charpen, é chen l'è diablo, é ch'a deprecà hé tsouje, vo je ache pa mi torna ba mijon. Ora te vei, l'an bin fi de no-j-ensegné chen. Vo dire, a che ben dro, dro. Dro. Ma po dire, l'è on omo on pou drolo. A, l'è on pouta, po da ti. A, vo dire on pou n'atra tsouja. A, l'è on pou dro, ma dejan, se ne pio dejan, l'è on pou dro. Ouais, dé roussan. É pouì ba pe a Valdota i djon: comèn te va-te? Lo i djon a modo. A modo. Po dire in ordre, i va bien. Po dire i va bien, i djon a modo. Por no l'è diferan, hein, a modo. Oui, a modo de... Ma voilà, oui. A modo l'è juste prou. Voilà, juste prou. A modo, l'è juste maintenant. Ah, oui, oui. Io la gambò é car, parce que coarzon pa, tse veoazo, mimo l'è pa propre, la po pri comme un chete. Oui, oui, il y a des différences entre nous. Oui, oui. Entre autres, parce que l'an pa, je comprends beaucoup moins. Comme quand je suis bas, car, ouais. Ba, non è comme agriculture. Ba Aosta. Aosta, bon, je l'ai fait maintenant, ba au champ d'Ain. Non, au champ d'Ain. Ma. De Ouin. De Ouin. Ouais, l'ombre, l'ombre, ouais, eh bah. Ai trouble. Ai trouble. Ma pouè l'explico tot, ma te vei, l'a oncor'jent pas égale. Yo de yazo, de pengna, voi, que tu di cohergion, e poi ba pe Remen se dion cohergier, a voi, e no no digen cotergier, i coter, it èi véritable comme en français, e de yazo, quand le mondo parle vite, comprend pas. Cohergier, cohergier. Nous sommes cohergier. Ah, non, non, non. Les petites différences, bon. Ouais. Ma comme tu dis, se le mondo parle doucement, e après on se fait comprendre. Ah, ma voi, tu arrivi a comprendre. Oui, ma voilà. Je sais pas. Ma no, te vei comme Norbert Dubois, Albert Dubois, oui, il est là, André Dubuis, toute l'équipe, oui. Cohergion, te ya do ten habitude, te fagei direct. Chen fi que, marchia conclu, Lucifer disparaît comme l'è enu, e n'é jamais avouì parla de lui. Ma entreten, mon bravo Zogé, po chuer que le pa chobra endromei. De dou, de quelque chose, arrue a son grini en tsan o le hart, sorte un bo fesseuin de fromen, e l'a pachu po voir ba vagni son tsan, e l'a ersia, e po l'a pecha tui recoin du tsan, po que j'é pachu na plache de perdua. Chen fi que, juste o dien fi du mei d'ou, ma fauye vire o tsan de mon Zogé, d'éfié, de bo j'éfié, on a pa parla, e po pa cusia rin. Quinte tsanson, quinte joué! Fauye vire verié fossile de marenne, quand l'éon e brachié, justo de rio jom, esteuché perzan pa una minuta, justo de ten en ten po moa o bernei, e bin po mo lachier ha du po u du carteron. Il en tui content. Chauffe, chauffe au diable. Il est ouais, ah oui. Ma foi, que o ei fire. Poterié o mendro profié. A froa de vendre e fihu que chobraon. Ma u marcha penso bin que tot le mondo ch'en fotei de lui. O zor apri, Rofatok aparé a Zogé. Chiho zoa chico. Ma chic ora l'è tsanz po tsanz. E yo prenzo chen que vin chu e to to prendri chen que vin fo. Parce que to cho que chi on vin zero nu e po ora va traalé. Deman apri dena, a uomo don chapin, l'anto e genza, po tapa o bernei, de o matin che fi bon, podre parti fer, pa mé roa, che den sona de bon matin. Rachié a pues, balé un cou de mouir, che to to pro, ani la remo a crop. E hendre o fen, ora, de werde a cho, de marga hewa, a tuchu la proya fi. A chen Zian e fen du recorder. A premier du mei d'ou, second e bergu. A premier de banjoa tar don jour. A second de banjoa e pro. Ma tou, o copina, o Denise. Denise. Na, yo ri pa coherzi, yo cachi. E copina u fes de Voen. Yo can venia chez u début, can téléphonei no a mari, comprenjei ren, je veux dire. Ora, apri comprenjei tot, ma ole lej ami coherzia patoué. Tu comprends, ma tu auria pa coherzia, comment on dit. Na, penso pa. Je sais pas comment faut dire. Lej ami coherzia patoué, ole, quoi. Oui, oui, son ren que des habitudes, il faut... Les habitudes, ren que sia. A no Jean-Marc l'a fro de coherzia, ma tu le faisais rire. E fes a René, oui, coherzion tui patoué, oui. Ma ren de to piti, oui. Ma l'an continua a coherzi patoué, ma que la tenon, Paul Marc, po mé, coherzion. Ah, ma Paul Marc. C'est tout pour dire. Paul Marc. Oui, ma se de cure explica. I m'an dit que l'a arrêtà o café pe chire. Oui, na, ora a pe te amu si, yo sa pa que fi ora, pa... Lui, j'entre amu si, on lui Lei o buffet da gara, si. E va 3 ans, sa, da mesa. Ma l'è tote de mesa. Pa tote de mesa, ma très, ouais. Coherzi pa, l'è coherzi patoué. O, lui, tu coherzi patoué, devon pentir de coherzi patoué. Ouais, ouais, puis la touri du patoué, hein. Ah, è Roanche. Roanche, Serge, è Nicolas. Ma quand è premier cousin a mè pare. È pare è un premier cousin, comprenez. Bon, ba, è ma vajan ba a Sion, no partion a pia, pachan beu blè, cu ba tanque ba a Sion, vajan ba avo a mama, ma ba a Sion, veidu, fajan una, davo comission, bin de azo, mi chouen, can vajan ba mi rejin, è poi no je faïe torna mu a pia, poi no vajan pa tan ba a Sion, l'é pa tan de souvenir de Sion, yo. Ah, ma ché, poi, chapal, la tamen ontèn, yo me demande, l'é idée que l'aïo 12 an, can chi ju ba Saint-Pierre-de-Clages, avo Myriam, amacha è fré. È demènze, iran pri oani, on no je repoja, no vajan ba a gara, ba a Saint-Pierre-de-Clages, dejan potitre que can pache è trèn verèn on d'Arba. Ora vède vo, no j'enoïon ba, oui. Déan, chaïon tot tèn qui l'è famille, no chèn de cousin, no de parent. Ma ora, ma yo, è j-enfan a no, ma si parent a ché. Ma no, ma l'è pa possible. Jan tu sai qui è parent. Ma t'é bejoin è j-on du j-atro. È surtout ché. Tu vas enpronta un rahé o un outil, n'inporte quièn, que ora l'an mi bejoin. Ouais, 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 tui l'an atseto meimo. Voilà. Ouais, ouais. Deux, très demènze, n'in fé o tor de vazo, po dire, en pa un. Tu rencontres pas un homme. Ma on a chin partei, François è Sylvia, o frara, a chin partei, non è non, l'è de noi, noi. Après, chin chortei, ma son farete, farete, chin ri. Come un tocà, eh? Ma ché gamin l'an foura demora. Yo un co foura demora, demora, i ba otre de classe per léi, a muschio è j-ami. Déjà. Ma, franchement, tu, te vale un nuire can tu passe de oazo que tu vei mi gnon, ma paré mi gnon, tot ch'è mor. Ora van dèn la voiture è parton. È son d'un, è son de l'autre. Bon, no demènze, chin partei ba, chin partei ba u j-Î. Ba u j-Î, promenade. L'è de hui d'Arba ba. L'è nu plèn de hui d'Arba ba, oui. U j-Î ? Ba u j-Î, ba dejo Sion. Ah, d'accord. Ah, u j-Î, ouais, d'accord, d'accord. Ouais, ouais. Ah, ouais. Ma. Ba, oui, l'è là ba a place, ça. Je veux dire, ouais, ouais, ouais. Attends, bon, à Sion, ils ont fait la piscine, bah, oui. Ah, mais l'è su journal, oui, mais c'est là. L'an pa ra d'acor, hein, è bourgeois. Ma è va assemblée générale. Ah, l'an asèptan pa. Ma la goli, oui, l'an cade, ma ché yo. Oui, oui. Dai, l'é demanda, fajei de plongée sous-marine. È poui l'è un professeur, oui, ma l'a ça dans tous les cannes. Yo poui l'é demanda, l'è fé nager, l'è na zone, un strijon, pour les dacher, vous la tête de profond, è quoi, là, de, je trouve, ah, l'a draga, là dè que l'è 60 mètres. 60 mètres, eh. Incroyable, oui, mais pas... Ma l'a paré un bra meno. Bon, l'an teria filo gravier, eh. Oui, oui. Dizon, pa tan que per lèchi bènye gamin, è chan i hon mien, se déche. Ah, on mètre de départ, oui. Ma plongé, par exemple, très haut, ah, ben, ma plongé, alâ pron, tu pu pa. Bon, ben, tu peux faire à 2 mètres, hein. Là-dedans. Catcha. Mèn pa prime plongé, se. L'an tota siaderie, o papà e a mama. L'an tota siaderie, frare e suere. E piti secrè, uche meier. L'an jutro cho e curendou a bona ouama. L'an tota siaderie, cojen e cojen. L'an tota siaderie, jante e jahu. A mijon e vegné a tse l'an to venu. O pa creà de fare un rod l'an preca que se ve. E bin, poué io, en Arba l'a tamen tsandjia, mi retruo pa, tan tsuias que vejeno l'a tote ona mijon nua, e no decheva de, di oua, ca vui, donc, io simble que l'é mi anmo mèn iran no djan. Can l'aye pa que car que vignì, no, e première voiture. Io l'é mi anmo djan, e poué l'é idé que e via de djan l'è camimo mio que chen qu'ore j'enfan truon. Djan i l'è camimo mio. Io de société m'enchegno du chan, e papa no fajé u chan. Atramen, na, i m'enchegno pa tan d'atre société. E chan, e l'é idé que l'aye pa d'atre tsouje, no, oui. Préon, hein, i djon, to di préon, hein, profond, hein, préon. Tu dis pron ? Pron. Pron. Nous disons préon. Oui, oui, préon. Oui, oui, mais les mêmes choses, l'è préon. Oui, oui. Tu vois, l'è préon. Pron. Pron. No déjen l'è pron. Oui, oui. L'è troua pron, je sais pas te dire. Poué de an t'a dit l'a pa on'arma. De an, i dizì onco l'a pa arma de Diu. Pour dire de l'anima. Ah, l'a pa on'arma de Diu. Pa on'arma de Diu. L'a pa on'arma de Diu pe si paï. Ah, e pi cher de li. Dei li de ran e conte de Chavièje, tout ça, là, l'an fait de conte, l'an récupéré chin que dizì en mondo. En 1929 e 30, l'an racolì ona sentana de conte de Chavièje. L'è Basile Luyet que l'ayè fait, un professeur de ba pe Genève, que après il est parti pe Amérique. Ah, d'accord. E poué l'è dzen, a cosa que tu torne ver o viu patoué de 1929, oui. Ma tu comprends ? Oui, oui, tu pu comprendre, l'a tot écrit, avec o français à part, donc tu pu. Ma e Chavièjan cognèchon pa mé e viu mo di adon, tu vi. Ma non, mé ché j'enfan, pa mé, no, si e viu parlon pa, tsu atramen pa, ni. Nascien tot sere, un po damazo, eh. De to on mondo que après virie. Parske, e poué l'a troua de mondo que comprenjon pa mi. Oui, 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 d'accord. Oui, oui, oui. Bon, oui, no comprendzon pas non plus o polonais, o portugais e d'atre lengue. No vivon dinche avoué d'atre lengue, là, i via l'a tsandjia, no sen pa mé ren que una, no sen méclâ. N'arouen a no se comprendre, quand même. Mon piti Zojé frotae chon mouchon de barba que l'ayé, e dejé : « E bin chan », che l'è d'entre lui, « e bin chan no planterin de pomme terre. Pourré éventuellement voigner de rierbe, par exemple, u bin d'oignon, ma avoué raclette, u bin un bocon de bacon, van bien mieu pomme terre. » O tsotin d'apri, fauye vir o tsan de mon Zojé, de bau brolle, fin verde. E o Zoda vini e vele tan jantin, ire plo contin, che frotae man de jeu, e che interrolie e jarte, vouire contin. Che dejé : « E chan, o darbon, oui, zo. » Ma choamen, can rue d'uton, de brolle chec, dépéri, l'aye ren mi. Comen fire ? Po chourti a men de la tsouja, a froa de vendre e brolle, po de chohir, ma d'uton de brolle to e mondo en d'a. E can veye mon piti Zojé chourti de plo bau pomme terre, plen narae. Ona raze a danâ un diablo. Mamei lo pamin. « T'i mi Zoda que ché que l'a vendu o bon Dieu. Varda ton terren, ma che pui me vengé, o fari. » « Atin, atin », fi le Zojé, « avoué tote te brolle e tote te gerbe, fari un bo foa e te pourri te repa dedan. » E ben, vo jere mo, n'en bien cortedjà. Podé je tranzo. I patoué fé.